Sasnawa wa'u ku, wara wa'a mada ke. Akhir tahu wei saroga dunia akhirat. Istri saleha. Akhir tahu istri saleha nggahi dou re. Au si maca sarunga de wei. Ore kira he, wara uta janga, wara uta mbeca saronco, pokoknya ore re. Mbeca saronco? Iyo ta. Uta mbeca au si ke? E, inae. De uta mbeca parongge ra lowi saronco ke ro. Una lamo ngaha uta mbeca lowi saronco. Uta mbeca parongge ra lowi saronco mu e. Ala inae. Sengaja romo ku mada re, sengaja romo ku. Udah. Iya, biar lampa lagi tak kali deh. Aina, aina kacau. Ana tu mata kai. Kita mata kan tu. Mata kita mata kan tu. Kita mata kalau tu kai. Ala Ruma e, na tiwara sila mencau sila nggomi be e. Harus nih tadi. Mati bara ni. Kira e. Alae be e. Mana be e? Ma hajar dahu be e. Dei au ma da tupa ndake. Percuma wa'u wahani ngaha nahu. Wa'u au ndake re. Hah? Hah? Utapa ku nahu. Kurang aja. Botol ngampung rahi, lao polisi kalai sa re, lao. Belum nikah nahu. Lapor, lapor, lapor. Belum nikah. Lapor, lapor, lapor. Lapor, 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 lapor.